Nè, ui, bọc hàng. Nè, nè. Này đi nè. Nè, nè. Kham kah, kham kah. Ñu kham kơthor ñu. Ê, ê, hé. Ê, ê. Ê, đấy. Không có. Cái pin tạ bé. Cái mà biết như nào. Cái mà biết. Mơ tao lẹ anh, rọi anh, ñu pin rọi anh, mơ pin pin. Giăt anh, giăt tao pin. Hello, xin chào. Xin chào các bạn. Ăn cơm này. Ngoài mặt kia, ngoài kia, ăn cơm. Có đã có, có đã có.